Kimwoe Jehova kongoi ne kakoyai nemie, kakotuyech en betuni eb raini, sikekas ng'oliondenyin. Moche kilosun kainenyin ak kitoror kainenyin ak kekanapte kainenyin. Ainviteni kastoik chok tukul en online nenyonet nebo AIC Rerendet, en oi tukul ole mi kastoik chok tukul, hasa chebo Rerendet ak tupchosiek chok, choronok chok en oi tukul ole miten. Otokotin en kainet nebo Jesu. Moche kinam ketounen tiendo 36. Mwoe kolenen, Isiachan Kiptaiyandenyon. Let us begin. Isiachan Kiptaiyandenyun,Sianai ke komie, asiakuchikei en sikunet iman. Isiai sobondanyun tungul, Inye ne ingenon, iborwon cholwok chemiten, sianai akake. Ikwengenan lokeyeng'ung, ole mi oitye. Ikimin muguleldanyun, siawetenge tom. Istewon kabwatutikyuk che ibwon yoitye. Istewon makutik cheyach simaboiwon choton. Ikwengenan lokeyeng'ung, inye ne itilil. Inyitwan taminminyeng'ung, Siaotyin komie. Kongoi mising, kimoche keyaten sermon ini ng'oliotab metit nemiten Psalms chapter 121, mwoe kolenen, Onyoli tulonok, bunu ano toretenyun? Bunu toretenyun Jehova nekiyai kipsengwet ak ng'weny. Mochomdoi inendet keldanyun keisto. Mainuchi inendet neribin. Okero inendet neribe Israel, ko mainuchi amarue. Ribindeng'ung Jehova. Ribin Jehova en eung'ung nebo tai. Ribin Jehova amabirin asista, en bet ak kemoi. Ribin Jehova en yoityet tukul. Ribe Jehova sobondong'ung. Ribin Jehova yeimondoi sang ak yeinyone ko, koboch nguni akoi koikeny. Amen. Sikoberurech Jehova en memory verse inon, amun en kasari kimiten, komomi kit nekinyoli, kinyoli Jehova nekiyai kipsengwet ak ng'weny. Ongebe taitab Jehova en saet. Laitoriandenyon nemi kipsengwet ak komi kobotech, Werit ak Tamirmiryet netilil. Kongoi en saisiechu, kongoi amun chomyeng'ung. Ripset nekoiribech kot ko nguni kemi kechomekei. Kitou tuyoni en kainet nebo Jesu. Konech kimnotet ak ikonech kalyet, ikonech ng'omnotet nebunu taing'ung. Konech kakuyet nebunu taing'ung. Boisien kiboityot kou yenyolu en kainetab Jesu ne kosobindenyon. Amen. Alenen asome kiboityotab Jehova Pastor Eunice, asinyokotai kiboityot nebo betuni eb raini. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kitesetai kemwochini Jehova kongoi amun boroindo ne kakonech neuni, kilosu kainenyin. Amun this a chance of its own. Amun kokibwan niton, kikibwan niton, ako kokeker Jehova koyoe nemie. So kilechini matong'etyo, ongetestai tugul, kilosu Jehova akoi kolandech. Bwana asifiwe. Amoche kebe taitab Jehova sikesa, asiko akur kiboityotab Jehova kotestai. Ongesa. Laitoriandenyon Jehova, Kwanda nemi kipsengwet, Kamuktaindet nebo kamuktaet, Yetindenyon Jeiso Kristo ak Tamirmiriet netilil. Kimeche kewekun kongoi Jehova amu boroindo ne inegen nekaikonech neuni. Nekibwat taing'ung sisiachech ak itililech iman en ng'olyondeng'ung. Ibo iman we Jehova nenyo, ako kinyoli tulonokuk kou ng'olyondeng'ung. Ye kingen kele kinyorune toretet nebo akot kasarwek cheu chu chebichien. Kingen Jehova kele maui kiy en inye. Kou ye kiilande lagokab Israelik Jehova nenyo en Jordan, ilandech ak echek Jehova akot en corona. Kingen Jehova kele kimnotet kobunu taing'ung. Ako i chepkerichot nesire tuguk tugul. Kimeche Jehova kebakakeke oreng'ung, eunekuk chebo kamuget. Sikobit indoisewech en soboni we Kiptaiyandenyon. Nesire Jehova ko ikimit ng'olyondeng'ung. Ikimit Jehova koyonik chik koyan kaineng'ung. Kanisosiekuk en oleboch we Jehova nenyo ko matkong'otyo koyai boisiet nemie. Kongoi Yetindenyon amu itinye amune nebo situation age tugul. Kongoi amu iwendi iyoe kiy Jehova en this season. Nemi biik Jehova nenyo en nyokoriet, botanet, amun miondo we Jehova. Kingen kele iterteri choto tugul. Amu kiiterter en kimurtoiyot Jehova, kotemenen nee simeterter akot en inguni? Ikonye koyob taing'ung. Kongoi Jehova amu ingen cheimegei en borwekwak, chemi sipitalisiek ak chemi korik, iyokyi kerichek chebunu taing'ung. Akot Jehova chemi quarantine, chekingen Jehova kele tinye orogenet amun mioniton, iterteri we Jehova. Kiib takitariek Kamuktaindenyon. Ng'ot ichek ak korotikuk simoityi kiy age tugul neya, ako sikobit kotoretis Jehova. Yeinyoisei iyeku kosobindet we Kwandanyon. Kisochini emenyon sikotonon en ng'olyondeng'ung. Ak kokimit Jehova, ikimit kandoik chok. Ak konyor naet amu ngo mami naet nebunu Jehova nenyo kobuch tugul nautik chok. Siyochi nemie. Berur tuyoni Jehova yekitesetai keng'onye kaineng'ung. Siberur kiboityot nemakotonon nguni sikoletewech sirutik en kainetab Jeiso Kristo ne Yetindenyon. Amoche aib boroini en kainetab Jeiso atach Pastor Sigilai sikobit kotestai kokonech sirutik chebo betutab raini. Atagatin kora, itagat Pastor. Kongoi. So, nebo tai, amoche amwochi Jehova kongoi en taitab kosik tugul cheityin ng'olyondoni en kainetab Jeiso. Nan atachak tugul en logoiwek chemiach chebo ng'olyotab Jehova. So, kanisetab Jehova komugul ak chitugul neityin ng'olyondoni, atinye logoiwek chemiach chekayokwon Jehova amwowok en kainetab Jeiso. Kibendi keebeit sikong'ololwech Kamuktaindet. Angen ale kimi kasarta nebo ng'oyondit en emet tugul, amami chi nemwoe kole ami komie. Chi age tugul nguni komoche kit nekimwochin sikosob. Kasarwek chechang keebeit kekose kit nekamwa emet. Kiyome kekas kele kamwa nee ra president, kamwa nee ra minister nebo health akobo tuguk chetesetai en emet. Angen ale kimoche kora kebeit ak kenai kele kamwa nee ra Jehova en kainetab Jeiso. En karon nebo raini aibwok ng'olyotab Jehova, nekakong'ololwon Jehova aberuroke ak ating'oke ak aker ale mie kepchei ak chitugul nekose ng'olyondoni amun bunu yuto toretet en kainetab Jeiso. Amoche kebe kekas sirutik chetililen sikobit kwo Jehova kong'ololwech. Ichechuton ko amitwogik chebo sobon. Kongen ale kokitinye tugul saet nebo mugulelwekyok ak kesoe emet tugul kele koyotwech Jehova or, mising ot en arawani bo mut nekokinam. Sikobit kora koyotwech Jehova kebe kanisa en kainetab Jeiso. Kikere tuguk chekiyoe nguni kele kichenge ortinwek tugul chekiberuroken. Angen ale kokoyat Jehova or, ako keyotyi kora biik, kokeyat restaurant sikobit keyai ak kisub ng'otutik. Kokisoe kora ak echek kele koyat Jehova oret sikeyat kanisa kora ak kisub ng'otutik en kainetab Jeiso. Angen ale noniton koimukokse sikwo Jehova kotoretech. Noton anyun, angen ale iwendi iberuroksei ak atinye kayanet koboto koyonik alak ale yoe Jehova nemie en arawani en kainetab Jeiso. Amoche kebe kekas ng'olyotab Jehova en kitabutab Luka, kurgetab 12 ak koitet 35 akoi koitetab 40. Amoche asoman siamwa the message of today en kainetab Jeiso. Kakisir en barak kele konyol keribkei. Komwa kole kalewenet akobo ribindet nekiyoni. Kalon kokermenokis wonutekwok, ak kongololyo taisiekwok, ak kokerkeitu ak biik cheikeni kiptayandenywan kobunu igortab katunisiet. Siyenyo ak kokongony, koyotin kunoton. Boiboen otwogik choton che nyoru Kiptayandanoton koripsei yenyo. Amwowok iman ale kemenigei inendet ak kochobe bichoton koteb ng'wony en ole amisien ak kwo kobai ichek. Ak ngonyo en ripset nebo oeng anan nebo somok, ak konyorta kounoton, koboiboen anyun otwogik choton en kainetab Jeiso. Atindoi sirutiet ne asomoni kora sikobit amwa ng'olyon. Amoche asoman en kitabutab Matthew 25 ak koitetab 1 akoi 13, nekakisir kele kolewenet akobo berkeinik 10. Amoche asoman en kainetab Jeiso. Kiyonien anyun bounotetab kipsengwet berkeinik 10 che kiib taishekwak koba kotorokto sandetab katunisiet. Kiberberen mutu en ichek ak king'omen mutu, amun ye kingoib cheberberen taishekwak, koibto ichek mwanik, ako kiib cheng'omen mwanik en chuboishekwak koboto taishekwak. Kingotakokoekei sandet, kobirto met tugul ak koruiyo. Ako kibitu wakat kemoi kwen, okero kakoit sandet, omong'u otoroch inendet. King'etyo anyun berkeinichoto tugul kochop taishekwak, ak kilenchi anyun cheberber cheng'omen, onakech mwanikwok amun moche komisokis taishekyok. Ako kiwolchi cheng'omen kolenchi, abere moyomech echek ak okwek. Kaikai obe ole mi cheoldo ak oolchikei. Ak kingotakobendi koalisie, koit sandet ak komong'chi anyun chechobotin igortab katunisiet ak inendet. Ak kikiker kurget, ak kelet kobwa berkeinik chukai ak ichek ak kole, Kiptayandani, Kiptayandani, yotwech. Ako kiwol kolenchi, amwowok iman ale mongenok. Noton anyun oripsen, amun mongen betut anan sait. Losunot Jeiso. So en kamoche amwa ng'oliot nemi yu, nekakimwa kele keripkei. Ng'oliot nong'ololen ko nemwoe kole keripkei anan kokenisiet. Angen ale ng'oliondoni ko kacham amun kanyorunen toretet neo, kanetkei kit neo. Kayan amwochi Jehova kongoi ak atebekei tebutik chechang. Netai ko ngemwa kele kokenisiet, ko angen ale bo komonutiet neo sobet nekesobe komi kit nekikeni. Bo komonutiet neo kesob komi kit nekikeni en tai. Noton amune keboisiei, noton amune kecheng'e toretet, noton amune kora kokikisir biik kocheng'e boisionik, noton amune kibendi mbar, noton amune keyoe mung'arosiek, ko amun sikiken tuguk chemiach en tai. Angen komie ale tuguk chekiyoe kotugul, ko yon mi kit nekikeni en tai, kotiengei ele kechoptekei. Angen ale momi betut nemi kit nekikeni ako mokichopchikei kiyoton. Koborunoik chechang cheotinye, ko netai ko angen ale en emet nemi chaik, kou koroni bo Rerendet anan komosi bo Yua, angen ale komi chaik, komi kasarta nekikenisie, boisie biik bet ak kemoi. Ngwo keker biik komi mbar biik, en kasartab ropta, kokaitit emet, komi chito mbar. Kongen kole mi kit neokeni. Ko yon mi kit nekikeni, keyoe boisiet ako moking'ete. Kiyoe boisiet kibune uinwek chechang. Angen komie ale ndakibendi kotor kemwa kele kayai boisiet, karapiman chaik kiloisiek cheten kole, ako kakobek arawet, ako koikeni, koicho mi fees chebo sukul chekemoche, mi mahitaji chebo korikab biik, ak kemwa at the end of the month kemwa kele momi chekuk anan maimukak isich chekuk. Among'u ale kong'ete yoton komuche koyaak kit neya en inye. Imuche ot isutukan, imuche konamin stroke, amun mabit kit nekoikeni nemie. Koiyai boisiet ako menyorunen kiy. So kamwoitoen ale ikilekei chito konoe kole tatun koutwon tabut nekotinye amun kokenisiet. Chito nekikisir ak inee neome mshahara. Angen ale nguni koafectenak biik chechang, wafanyikazi. Chang biik chekiyai boisiet, kikobek arawet, kele kakiba kaa ako momi mshahara. Konamkei ak COVID-19. Kokoba biik kaa komomi mshahara, biik alak chekoyoe kibarua kora, kokong'et. Mi kamet ake nekimwowon besyo, kokilenchon, pastor amoche isoiwon. Ale, kalyan? Kole kakobwa lakok kaa, ako tam ayoe boisiet nekobo contract. Ako kokaking'etyi boisionoto amun kinetisye chebo PTA. Kole kakong'et boisiet, ako kabwa lakok kaa, ako kimoche arip lakochoton en kaa, ako memi tuguk cheoripen. Komwowon kamanikan kole, amoche isoiwon sikoyotwon Jehova or, amun mekomi kit netokeni en kila arawet. Alenjin kesaa. Kwanyoru kamanoton komalo, ak kolenchon amoche kesaa kemwae kongoi, amun kitoreton Jehova. Kingesaa yukinye, koyat Jehova oret, kimokeni kiy, lakini koyotwon Jehova or amun kiasaa en kainetab Jeiso. So konyor kamanoton baornatet, amun king'et ele kikeni kokur Jehova. Kokochi Jehova oret ake nebo kokenisiet en kainetab Jeiso. Angen komie ale, yon mi kit nekikeni kechopchinkei. Aibu noton kora konai chitugul, chi nekiricham Jeiso anan netomo icham. Amoche inai ile kiyon iyoe aketugul, ko ikeni nee en kiyonito. That is why kamwoitoen ale, kit aketugul nemie nenyone en tai kechopchinkei. Kwakere kitabutab Tesalonikek netai kurgat 5 koitetab 1, ele mwoe kole manyolu kesirwak akobo betusiek ak kenyisiek chenyone Kiptayat amun nyone kou chorin. Kole akochei ichek kou yon itin ng'wonindo kobokorion nemoche kosigis, kole makoi kochililyo. Angen ale kobokorion nemoche kosigis, nengen komie kole arawek 9 chebwone ko koaberuroke. Kongen kamanoto kole achopchinikei kit nemie. Akeni koberuret en koi. Okochopchinkei any iman, amun inwekere kotoku kele kochopchikei. Kamet ake kobete kwenik, kamet ake kora kwendi clinic amun chopchinkei ikeni kit nemie en tai en arawek 9. Ko ngotomo kasarta inoe ile kobut kwenik, kole takitari sawasawa, momi tabut en inye. Kany inye kityo ikenisyen ak inai ile imi komie. Angen ale kochopchinkei. Bendi kamatik alak konde cheko sotonik, wendi ake kwalda kuloit, kole situn komomi tabu ne otindoi. Amun kokochopchikei ikeni kit nemie en arawek 9. Kotun koite betunoto komakiche, amun mi on kit age tugul. Kotakochobot chito nelen amoche nyon kibur tuan. Kamet ake kobokure lakwa nemi ui, ngo chepkam, kolen amoche kinyo kibur tuan en konyun, en kasari ak ketestai siketoretkei tuan. Amu nee? Tindoi kokenisiet nemie. Kichopchikei. Kamwoitoen ale akot tukuk chekiome, komi tukuk chekechopchinkei. Kasomoni en Bible kimoche kesich Samson. Ko kikimwochi kamenyin malaikatab Jehova kolenchi, ngoripkei kamani, kikimwochi Manoa. Ngoripkei kabisa, maten koe divaik, maten kwam tukuk cheyachen, ngwam tukuk chekororon, amun ikeni kit nemie en kainetab Jeiso. Kamwoitoen ale, yon mi kit nekikeni, koyoche kechopchinkei en kasarta age tugul. Momi betut newendi chito safari, nemwoe kole awendi safari karon, ak kobur kotor koit kwo safari, ako mochopchikei banato. Ingokeni chito kwo safari, komi tukuk chekechope. Netai kimwete ngoroik, kichope tukuk chebo safarit, kichope kora fare chebo oret, ak kenai kele yu awendi kou nee, ako ikoitoi report kwo yoto kora, sikobit kora kikenin en yoton akinye. Ak inai ile awendi en kasarta anum. Momi chito nemwoe kole awendi safari, ak kwo kotonon en barabara kokany karit. Ako ingokany karit en barabara, komochobot. Mwoe chito ake kole, makor koit karit kakokakee. Amun karit koitu sait fulani. Angen ale moimukokse ikenisye, kotor ko nekakoit karit, ibore isabsab ile, ibak moibu rabisiek chebo oret, ibak moibu fare en kaa. Angen ale inoe ile, kekenisyei, lakini mebenefiteni. Kekeni karit konyo, lakini tor kobokochin karit. Kiowendi besio ak ane uyan. Ko kiokeni, kikochoboke, lakini kikichunchuni ak tukuk chekikochop. Achop ko kianyone kaa kiomiten uyan. Awe any kotor ait barabara, kingokait stage, abuken karit newendi sait noton ak alipan. Kingokaalipan karit kelenchon mondo karit saa 1. Ko chito nekiibwon bakit, ko kakichunchuni en oret. Ko kingokakichunchuni en oret, ko kakoit kanyi biik karit tomo ng'echerenyun ineken, ako kaalipan ng'echeranoton. Kele kakinam any keba. Abara chichi kokonye kotom koit ak bakit. Ko kit nekiayai kityok, amwaiten karit noton ale kit nekong'et any, komotowe. Akoi ngele kakekonon penalty. Amun netai korok ko kaker ng'echeret kinde chito age yoton. So kit nekiyaak, areku ak atebi kotor komi karit age nekimi taban keleon inoni any nekebukenun ako iliponi rabinik double en karit niton. Amu nee? Kamechoboke yukano. Ko inobore kakwo karit nikan koit bakit, awe karit age ak alipan rabinik adoublen. Amu nee? Kimakoachoboten kokenishet. Kamwoitoen ale yon kikenishei konyolu ichoboke kotor inai ile kor kait kit nekokonye ko au nee. Kamwoitoen ale nyolu iyai kit age tugul ak komiten kit neikeni. Angen ale ngekus kong en kotab chi age tugul, komi kit nekiyai chito ako yakikeni kit nemie. Kamoche ang'ololchi kostoik chekose ng'olyondoni en betutab raini. Kakesoman en ireu ng'olyotab Jehova en kitabutab Luka ak en kitabut nebo Mathayo. Ele kamwa kole nyolu kochopkei biik, kole ongokermenokis wonutekwok, ak ongoikei, ak ongololyo taishekwok, ak okerkeitu ak biik cheikeni Kiptayandenywan. Yoche ngetebi nguni kikeni Kiptayandenyon. Tukuk chetesetai en emet nguni en ng'weny komugul, kotesetai kit ne beyond human understanding. Momi chito neng'om nguni kole angen kit nekiyoe. Kingokakoit miondo nekokoik koimutyet nguni, noton ko corona. Among'u ale komoingen chito neng'om, amoingen chito nekim, amoingen chito nekikochopchikei, amoingen chito nekotam kwome kerichek chebo prevention. Angen ale momi chi nelotu, mokere okot aketukul, mokere okot takitari. Okot takitari konome akine. Okot president komokere president. Kwatam ko ngibarasta kemwa kele mobo serikali mioni, bo chitukul. Amoingen iman kole ng'o ng'o. That is why sikere kinamen chumbek ak konyo koroninyon, ako mokichililen mioni. That is why keribe ng'otutik nebo kwong'ut. Kiribe iman. Akot nguni sikiamden kabilani konyolu kemi kanisa. Lakini amun kiribe tukuk chekoking'at, amun kichopchinikei kesop, kichopchinikei koistokei corona. Amoche aborostechi kostoik chekose ale mato koik corona kityok koimutyenyon en emoni. Ingoik koimutyenyon kora ko tengekto nemi mukulelwekyok. Nyolu ketinye koimut kenai kele ngandan kiyoe ortinwek tukul kekirinde corona, lakini amoche amwa ak abarasta ale inoni ko kirokto. Inoni ko kirokto ne kokobit amun kikonerech Kamuktaindet. Noton amune ngesoman en kitabutab Isaiah 26 koite 20, komwoe kole kamong Kamuktaindet kole ui kong'ung ak iunykei en kasarta nematyan ak iker kurkeng'ung kot kosirto nerekekab Jehova. Komwa kole kamong Kamuktaindet kobir ng'wony amun yoityet nemiten emet. Yon bire biik Jehova, komokile ibechut koisisikei kityok en yoton ak irip koistokei corona. Nyolu inikeni koistokei corona, inai ile okeni nyonunetab Jeiso. Ilosunot Jeiso. Nyolu kenai kele okeni nyonunetab Kiptayat. Corona kokesai ya kutosha, ak kiyan kele istokei corona konekit ine. Istokei konekit komobek kasarta netyan. Angen ale arawani ko kokiyan kele mi kiy nelel neyoe Jehova en arawani en kainetab Jeiso. Ak kokisai kele istokei corona, lakini moistokei nyonunetab Jeiso. Amoche kenai kele nyone Kiptayat kou chorik. Ama non kityo. Mi tukuk che alak koyai Jehova, amun kimuche kokerip iman social distance, kokeboisien sanitizer, kokeboisien kora mask, ak tukuk tukul chon kimoche, amokimoche kikatkei ak chi. Lakini ngo mokibelikei ak Jehova, mwoe siret keny tienwokikab kolosunet, kole ngot komoribe nganaset Jehova, kokose buch neribe. Amun ngeribe ng'otutichu, kerib kora ateboshekyok en kainetab Jeiso. Ak kenai kele kikeni nyonunet nebo Jeiso. Amoche abarasta ale, nguni corona komwaat kele kokobar biik chenekit 21 en Kenya. Kong'ete kingonam kikeripkei iman, ako kitoretech Jehova keripkei, kot ko nguni biik chekobakakte ko 21. Lakini ko Jehova kora ngot komoche kobir biik, ako makosulda maket nekokimoche, kobunu Jehova kit age. Ata biik chekobar maranet? Apart from corona, ata biik chekobar maranet? They are not 21, chang nebo kwong'ut. Ako amoche amwa ale, kiriptokei ano en maranet? Kongoit maranet komongen polisiot, mongen askarindet, mongen netinye mundukit, amun ichute choto tukul en sait nemokibwote. That is why imuche koru chito kemoi, ako ng'omo konam mundukit ak tukuk tukul. Lakini akoi nguni ang'olole, kotesetai kecheng'e mundukisiek chekobetyo. Ketesetai kecheng'e risasinik chekobetyo, koboto askarik chekoribe biik. Inai ile ngot ko ma Jehova inendet, komomi kii nekeyoe bikyok en kainetab Jeiso. Asome ale okesukun ak okikenisye ak kenai kele nyone Kamuktaindet sait aketukul. Akot matin kora kakirip chon ak keloba tulonok barak ak obe ele momiten beek. Nguni ko oo tabut nemi ng'weny nebo kwong'ut. Kamoche ang'ololchi kosik chebo ng'olyondoni ale akose ale takiken Kamuktaindet. Mailot chi koimutyoni, nguni kokiker mpaka ele komatakikere. Kong'ete kii ne kabitu, kotomo akere kekere kanisa. Tam akere kelen biik omwechi en kanisa. Nguni ngebore keba kanisa kokerat kanisa nguni. Ak kele monyolu kora ketuiyo. Akot okere ang'olole en yu, ko amun machamtaat ketuiyo ak biik alak. Nyolu amwoi chi nekose ng'olyondoni en kainetab Jeiso. Ak amwa ale kikonyo kirok ako mailot chi. Bikyok ongetebi kenoe kele nee kii nekikeni en nyonunoni bo Kiptayat Jeiso. Kii nemokistoengei chitukul. Wendi chitukul ako ngoma en kii ko en kii. Ama non kityok kikeni en nyonunetab Jeiso. Nekamwa kole anyone kou chorin. Ako angen ale amoche any amwa ale kii nekikeni nguni nenyolu kenai chitukul. Ako nemoistoengei chi kora noton amakimween, ko angen ale kikeni nyonunetab Jeiso. Kikeni kebe en emoni. Angen ale ngot ko kochililin corona, ak kochililin maranet, komochililin kora betut nekichop Kamuktaindet. Akot ane asoe kotukul ale, akwo asoe ale monomon corona amun atililekei sait aketukul. Atinye kayanet. Akwo atinye kayanet ale moisuen ole ami en kainetab Jeiso. Akwo atinye kayanet, lakini angen any ale itu Jeiso en sait nemongen en kainetab Jeiso. Nyolu atinye tukuk tukul. Kakekas akobo berkeinik 10, kele kiba ichek kotorokta sande nebo katunisiet. Lakini tabut akenge ko kimochobok. Kiba kotorokta, lakini kiba alak, ak koroken alak mwanik kole, sait anum koit sande. Ko ngoitu kamkak mwanichu, komi cheking'omen mutu ichek. Kotesi mwanik kole, mokinoe sait neitu sande. Ko kingoit kemoi kwen, kobek mwanik. Kotesi alak taishekwak. Kobore kole alak onakech, amu kokile kakoit sandet, obwan otorok, komeyo taishek. Kole onakech, kolenchi moyomech ak okwek. Oba obolchikei sobwan. Ko kiba biik chekoikenisye, lakini they was not ready. Kiikenisye, lakini kimatindoi silaha, kimakoyome tukuk chekiikenisye. Kiba en kanaset, kwo kwal mwanik, ngobore itu, kokakeker kurkat. Kobore koteb kole otuye chai, kelenchi ako mongen okany. Ngemwoun chon okaikenisye kabisa, mpaka dakika mwisho, kotor kekewe dakika kidogo ial mwanik ak iweke, ak ibore iitu kele mongeni. Ako matakotoroch iman any. Ako moker sanda noton, lakini kiakowasten time neo. Nan amwochi chitugul neimwoe ile kiracham Jeiso. Alenchin tupchon, matikenge ile okonye Jeiso ngot ko maitilil. Matimwa ile akeni Jeiso, situn kait kora komoboten kebakachin ako kiriwasten time. Amu kenai kele kokenishenyon ko inikas kele kakoit corona, iwe ng'weny ak ikutuny ak isom nyoetab kat. Nguni ongechomchin biik che siku ko chito ne kiriwe kanisa. Isa kabisa ak ilam miletab biik alak, amatien koyam noniton, ilechin ake inye ne koikochi corona konyo emoni. Amu mesukuno. Mwoen ilechin inye ne koikosen corona ini. Matile ng'wan kolian inye. Amu kit nebo kwong'ut nguni, komi chito neikeni koistoke corona ak koe maiywek. Ikeni chito kole kwo corona ako mi maiywek. Ako ung'oteke. Kwaker omut alak en barabara chekakoe maiywek kounyeke, ako tukuk chemachomtootin, ak kobwa en komuru barabara kwenet, koburyo en lam kwenet, ak kong'alal en yoto. Ak kotupcho, sonai ole ya yoindet bikyok. Biik chetupcho oeng, kele konyokoburyo en oret, ak konam katikati nebo lam. Ako bokitos, ako kangoe maiywek kokaunyeke en taa korok. Lakini amun kakobor tewernatet maiywek chetinye, konyokobur en oret, ak konam kotortoreni en barabara. Akere ale mi ng'oyondit bikyok. Ako ichek ak ichek komwoe kole osa koistoke corona. Ako manai kole kiroki kobo tingiki. So kamoche amwa ale ongibarasten kemwa kele osukun en kainetab Jesu. Ongesukun ak ongewalake. Akot sokere kotiny kanisa myoni, komariren Jehova kanisa, kere Jehova mukuleldab konindet aketukul. Imukase imi kanisa, ako ikenisiei, ako metindoi fare chebo banda. Ako metindoi kayanet nenyitat. Mara ko kayaneng'ung ibur ak ile kaarip saisiek, kakinam tuyet saa 4. Imi tuyet tai saa 4, lakini mami kayanet. Amun ingobore kenyoru tukuk chekinyorchin, kotakomi fitina mukuleldong'ung, takomiten ng'ong'notet mukuleldong'ung, takomi chemereret mukuleldong'ung. Ak imwa ile ongetien, komwoe siret kole matukul chemwoe kole Kiptayandani kotun kokere Jehova. Lakini cheyoe maketab Jehova, cheikenisie en mukuleldo nekesunotkei. Kasoman en uyan, ole mwoe kole tililindo ne manyitat, kole mi chito ne tilil ako manyitat tililindo. Nyolu ko itilil koitita ak inai ile ine kesunotkei. Kamwa ng'oliotab Jehova en Tienwogikab Kolosunet 119 ak koititab 1. Kole berurot chito neribe baornatenyi. Nekesunotkei en oret. So nguni kit nekimoche keik nekesunotkei. That is why amwoe ale koyonik chemiten ak biik chemwoe kole kiketach Jesu kochang. Imukokse konekit 80% en Kenya. Lakini nda komi kayanet Kenya ne 80% ko matabitu corona. Kit ne angen akenge komi biik kityo chemi kanisa ako koimutik. Chemwoe akot biik alak kole kikoker kanisa. Mwoe biik alak kole tokironyo ko kikerak ani. Amun atebenyin nemi yoton kora komaikenisye, mi kityo kemwoitoen lakini orit ko suiyot. Nekamwa siret kole imukokse iman koloche kororikab kechirek lakini ko suik orit. Nekomoche amwa ale yon imi kokiritach Jeiso, inai ile inye nekekonye iku nekesunotkei. Inye nekekonye inyit mwanik tai, inyit kayanet, ak inai ile ng'wany nda ka ane. Tam achome ateb ale, ingele kawo chito, kotebutiet netai, ng'wany nda ka ane, kotowendi ano? Akere ale uu mara kamatakochobot komie, ale Jehova itililon, inoik nekesunotkei, inoik nebekechinot en kainetab Jesu. So angen komie ale sait ake tukul asoe en mukuleldonyu. Atindoi mukuleldo ne prayerful. Akot yon awendi en oret, atinye orokenet nebo sikunet. Akose ale toku nekesunotkei, koimutyeng'ung ko neotupchon. Amoche inai akinye ile, yon kirimwa ile kiratach Jeiso, komeny Jeiso mukuleldong'ung. Akoi kotebet nenyolchin logoiwek chemiach. Angen ale bo komonutiet neo kenai kele mwoe ng'oliotab Jehova en kitabutab Johana, kurketab 14, koitetab 1 akoi 3. Kole amokochi mukulelwekwok koimkei. Oyoni Jehova, oyanan ak ane. Kole mi korik chechang en kotab Baba, ak nda kimako unoton, ko tos kiamwowok. Kole kowe any ochobwok koret, chekaachobwok koret, anyon amutak kokeny. Kingen komie kele, kikeni nyonunet nebo oeng nebo Jeiso. Nome soroket en tiendo nemwoe kole, takonyone Jeiso kokeny en nyonunet nebo oeng. Kole mi biik ng'isia cheikeni nyonunet nebo Jeiso. Angen ale boton cheikeni. Akot nda itu nguni amoche ale ak tupchosiechu, boton che akere Jesu en kainetab Jesu. Kateb any ale ko ninye, boten ak inye, kole kowe any ochobwok koret, kit neyoche ketebi kikeni, ko kiken nyonunet nebo oeng nebo Jesu. Nekamwa kole anyone kou chorin. Kichang ak kora kiplembechonik chekikochop betut nebo nyonunetab Jesu. Kikomwa kole nyone tarikit anum, komwa kole nyone tarikit anum. Mi biik chekikoken tarikisiek che kikakochop biik en ng'omnotosiekwak ako maimukak kora. Mi kasarta nekiyai kele nyone Jeiso, kiyakomwa kiplembechonik kounoton, chekiyaikei kouon ingen. Komi ole kimakiyai exam kasaraton lo. Ako kibakach biik boisionikwak, kole amun nyone Kiptayat itelen nebo ng'wony. Tabut akenge komonyo en kasaraton. Ako mayai lagok exam. Kiken ako maimukak. Kit ne angen ane, ak amoche abarasta, komwa kole mongen Weritab Chi, amongen malaikaisiek betunoton, nengen ko Jehova ineken. Ak komwa any kole, ochoboken ak oripse, amun mongen betut anan sait nenyone Kiptayandenyon. So, ongenai anyun kele, kakorik bounotet. Tukuchu tesetai nguni komwoe siret en kitabutab Mathayo. Kole tukuchu tukul ko taunwekab ng'woninwek. Kole taunwekab ng'woninwek. Ako tukuchu kotesetai. Akoi ngoyookse kounoton komwoe Mathayo 24 koitetab 14. Kole kiomdote logoiwek chu miachen koik baornatet en ng'wony tukul ak koik anyun kokesunet. Matakai tesap besio anan kekeni kele nyone kalyet ng'wony mekomi ng'oliot. Ingobek kit ake konyo kit ake. Lakini kole boiboen biik chenyoru Kiptayat kokenisye. Ikenisye matiny konyo nekanyo, ikenisye. Ak inai ile kibendi en emoni kou en maketab Jehova en kainetab Jesu. Osukun, owalaken, ongeyai boisionikchok en kokenisiet. Ak kenoe kele ng'wany ndaitu ra Kiptayat ko au nee? Ng'wany ndaitu lang'atutab raini ko au nee? Amatom kororwech mwanik. Mi biik che kikocham, kikosik, ak koba komi kwenet kole kakokakei, kong'etyo, konam koba bokwal mwanik. Amun mi kit nekiutyen en komosin. Ngoboro it yoton, kechee choton. Amun once kokanamin shetani. Nekamwoe kole tililindo nemanyitat. Konoe shetani kityo kole kaiweke, amun kasinyin kochor, ak kobar ak kong'em. Chitugul nekibakach ng'oliotab Jehova kotokyingei meet. So yon kirinyon kotab Jehova, iune kesunotkei en kainetab Jesu. Asomin en rirenosiekab Jehova. Ale ikoitenkei tukul, ikoitinkei Jehova tukul, mokimee en ng'oliotab Jehova. Amoche amwa ale mokimeito Jesu. Kimeito chorwandit nemobo iman. Kimeito kora tukuk chechang, ak kemeito akot corruption, ak kemeito onganisiosiek, amun inia chon tukul kora komoichobokei. Tukuchu bo emoni ongeboisien kiken Jeiso en kainetab Jeiso. So amoche amwa ale inoni ko boroindo nemie nekimoche kebe taitab Jehova kesaa. Kotomo kesaa, amoche amwa ale ole ikosen ng'oliondoni, ole itinen sautini, ane ko evangelist kora. Aamdoi logoiwek chemiach, ak amwoe ale osukun, ak amwoe ale owalaken, ako yon karabaraste, ko karatiachkei en kainetab Jesu. Kosipkei ak noniton, angen ale kibendi taitab Jehova kemoche sikesaa, kemoche kekur Jehova kotoreten, itach Jesu en yon imi. Kamwa kongoi en kamet ake, nekonomoche anyo ireyu, kolobot kanisa, ane ami kanisa. Aboisiechini Jehova ami kanisa Sotit, ko nguni ami Rerendet kora aamdoi en yoton. Kamwa ng'oliot, kanyo kamet ake, ak kolobot, kamwa kongoi ak abaibaitu, amun kasirak betut ra, en kamenoton amun kale konyo asuku. Kolobot konyo kong'et ami ko kotomo among'u kanisa. Ak konyo mpaka kot orit, ak konyo korir kamanoton. Kakorir ale kalyan, kole kolobotu inyoisoiwon, ale kalyan o mama ini. Kole ane atinye tabutet noni ak noni ak noni. Ale ingebe kanisa orit. Kebe kanisa abalen netai korok kicham Jeiso, kole kiacham ako kiabut. Ale kimi kanisa ano? Kole kiami kanisa yuto. Ale ko kiimin nee? Komwowon kole kiiman tukuk chechang chemi ng'wony. Alenchi koyaicheng toretet en ng'wony kin imande. Koinyoru? Kole manyoru. Ale kailobotu ra en kanisa. Iyoni itach Jeiso? Kole ayoni. Ale sukun ipak kotomo amande amowon. Kesa ak kwa kole katach Jeiso. Ak ale tabung'ung kora ikochi Jeiso noton, meko inye neloe. Anai any ale tabuni konyoru, ko amun kibakach ng'olyotab Jehova. Koyan kamani kan kosik. Abaibai nebo nguvu, amun boiboi malaikaisiek en kainetab Jeiso. Ak inye kora abaibai en inye, non imwoe ile amoche asik nguni en kainetab Jeiso. Amoche ketien tiendo namba 84. Mwoe kole takonyone Jeiso kokeny, en nyonunet nebo oeng. Amoche ketien tienoton, ak kebe taitab Jehova kesa. Mi namba 84, kitieni tieni, yeibata asomin itach Jeiso, asomin ikenisye, koichobot, inai ile katililit kuting'ung, tilil kabwatutikuk, tilil kit neimokyini chito ake en kainetab Jeiso. Amoche ketien tieni. Takonyone Jeiso kokeny, kou ye kikomwowen, mi biik cheikeni nyonunet nebo oeng. Haleluya, haleluya, nyone Jeiso ng'wony kokeny. Haleluya, haleluya, nyone Jeiso ng'wony kokeny. Kinyalil chechetindenyon, sikosorwech en meet. Togunotin ng'otokusyek chekinyor amun echek. Kisobechen, kisobechen ng'otokusyekab Jeiso. Kisobechen, kisobechen ng'otokusyekab Jeiso. Rikunan kamutem, nekimun tekebekam, yeketu yeyakitayam, neturu chichimboli, kuturu chikuturu chi, Jesu Kiptayat nenyon, kuturu chi, kuturu chi, Jesu Kiptayat nenyon. Tun kekere tukul Jesu, yetun nyoko laitoran, ak boror yenekitorim, kotun kere ak ichem. Kutung dos tun, kutung dos tun, pitukul ekaineni. Kutundos tun, kutundos tun, biik tukul en kainenyin. Ongesa, sikiken Jesu en kainetab Jesu. Kwandanyon Jehova en kainetab Jesu. Alosun Baba ak akonin torornatet. Kongoi amun kakomong ng'olyondeng'ung ne ng'ololen akobo kakenisiet. Kwandanyon Jehova angen komie ale terter tukuk cheikeni biik kwandanyon. Ako saetab mukuleldanyun koken biik bounateng'ung. Ngochobok kaniset kwandanyon, ngosik biik sikikenisien amun tun kitorochin Kiptayandenyon. Kakorik bounatet, kakorik nyonuneng'ung, tukuk chechang mi emet kwandanyon. Nan asiku nebo emoni, ak asiku nebo biik chetom konai ng'olyondeng'ung. Ak asom ale itiny mukulelwekwak. Asiku nebo biik chetindoi mioni bo COVID-19, chetindoi mionwokik cheterotin, asiku nebo ichek, asiku nebo emoni bo Kenya kwandanyon, asiku nebo serikalinyon, ak asiku nebo kaniset, ale Kiptayat Jesu riren biikuk. Angen ale kirokyi COVID ko amun yoitwokik chekikonyi emet Kiptayandenyon. Riren biikuk Kamuktaindet, yai kit nelel Jehova en arawani. Jehova nebo rirenet, chitukul nekose ng'olyondoni, ngosik chi nekakas kole tatai ng'olyondeng'ung, ak kobit biik chekeni bounateng'ung, nemoche kimnatet ikochi kimnatet, nemoche kinyit Tamirmireng'ung kinyit en kainetab Jesu, ngochang'a biik chechobokse koboch nguni, ak koken bounateng'ung kwandanyon. Jehova yai nemie toretech, ngeyat sukul kwandanyon, amun mi lakok kaa komoe makenywan. Kokisiku nebo niton en kainet nebo Jesu, kokisiku nebo kaniset komukul. Ngeyat kanisa kwandanyon, ak konyor biik kalyet ak chametab kei, tach kongoi ak torornatet. Ngosopcho chemiondos, ngonyor kalyet chemotinye kalyet, toret biik kora chekokoiben korikwak. Ikochi konyor meng'otet kou ng'olyondeng'ung. Ngoyak tukul sikitoror kaineng'ung en kainetab Jesu Kristo ne Kiptayandenyon. Kongoi mising, ngotoretech Jehova, ak kwa Jehova koyoiwech nemie en kainetab Jesu. Kongoi mising, 11:15 nguni. God bless you.